Muihki laikra nani, Dawan Gâd latwanka laka man nani kumi bani wal ban kabia pyua banira. Lilia sna man nani wal aisanka painkira daukaia Dawan bila ba wina. Muihki laikra, diara painkira sin Dawan bilara iwaia. Yawan nani ba upla mistikkira, upla kasakkira apia. Wan kupiara sin aima manis latwan laka apu, wan muihnira misbara kaikisa, wan muihnira laik apia kaiki. Bankra nina aisisa, bankra saura wisa, bankra wal turi sin aisaras. Sakuna nahki painkira kabia yawan nani ba latwan lakara iwbia kaka, wan watla bilara, wan famali tilara, wan luhpia nani aikuki. Gâd sibrinka bribia kaka, wan lamara iwi uplika nani aikuki. Gâd sibrinkara iwbia kaka, bakahnu Dawan dukiara diara kum daukbia kaka, nahki painkira kabia ki. Ani uplika Dawan ra pliki nani ba kau yu dimras ra witin sakbia Dawan ra. Kan Dawan bila wisa, ani uplika witin ra kau yu baiwras ra pliki nani